Fhir na cathrach, a mhnathan 's a dhaoine uaisle. Fada a-muigh anns a' Chuan Siar, tha Inis Fudh air a bheil a h-uile duine againn eòlach. Àite iomallach, garbh a rèir cuid. Àite eagalach, àite far nach bi beò ach na h-eòin. Hiort. Àite cho garbh 's gun do chuir na daoine mu dheireadh a bha a' fuireach ann an cùlaibh ris 80 bliadhna air ais. Dòigh-beatha gun toileachas, gun toil-inntinn, gun sìon idir ach obair chruaidh, bristeadh-dùil is bristeadh-cridhe. Gun bhiadh ach toradh nan eòin-mhara agus na bheireadh iad fhèin às an talamh is às a' mhuir mun cuairt orra. Nach iad a bha glic, canaidh cuid, imrich a dhèanamh à àite cho uabhasach. Nan canainn-sa ribh an-dràsta gu bheil an t-àm ann luchd-fuirich làn-ùine a chur air ais ann, tha mi a' creidsinn gun smaoinicheadh sibh gun robh mi air a dhol às mo rian. Cò, tha mi gur cluinntinn ag ràdh, a roghnaicheadh a dhol a dh'fhuireach ann an leithid de dh'àite? Uill, tha sinne a' dol a dhearbhadh nach robh Hiort idir cho dona 's a tha e air a chumail a-mach, agus gun e call mòr a th' ann gun do dh'fhalbh na daoine às. Air an adhbhar sin, tha mi fhìn 's mo dheagh charaid Aonghas a' moladh gu bheil a thìde ann an t-àite ath-bheothachadh a-rithist le luchd-fuirich làn-ùine. Anns a' chiad àite, bu mhath leam cur nur cuimhne gu bheil ùidh aig na milleanan de dhaoine air feadh an t-saoghail ann an Hiort, bha riamh. Tha rudeigin mu dheidhinn an àite a tha tarraingeach dhuinn. 'S iomadh duine a bhiodh deònach a dhol a dh'fhuireach ann, nam faigheadh iad an cothrom. Carson? Tha, a chionn 's nach eil a shamhail ann a thaobh bòidhchead, no àrainneachd, no dualchas nàdair. Cha leig mi leas innse dhuibh gur e sgìre shònraichte glèidhteachais a th' ann, gur e sgìre bòidhchead nàiseanta a th' ann cuideachd, gun do shònraich UNESCO e mar làrach dhualchas na cruinne ann an 1986. Chan eil mi a' dol a chosg ùine a' dol tro na comharran fa leth a choisinn Hiort thar nam bliadhnaichean. Cuiridh mi geall gun toir Sgoil MhicNeacail tarraing gu leòr orra mus bi an oidhche seachad. Ach chan eil na prògraman glèidhteachais sin idir a' ciallachadh nach urrainn do dhaoine a bhith a' còmhnaidh ann. Nach eil muinntir an airm ann cheana? Faodaidh rèite glè mhath a bhith eadar mac an duine is an àrainneachd a tha mun cuairt air. Nach do chruthaich Dia gàrradh Èdein, agus nach e a mhiann gum biodh mac an duine toilichte anns an àrainn mun cuairt air? Cha tuirt e idir, ainmichidh mis' an sgìre seo na ionad sònraichte saidheansail. Agus tha dearbhadh againn gu bheil daoine air a bhith ann an Hiort o linntean ro-eachdraidheil. Tha arc-eòlaichean a' cumail a-mach gun robh iad ann 5,000 bliadhna air ais. 'S e call mòr a th' ann gu bheil na dachaighean a bh' ann a-nis falamh an-diugh. 'S e rud annasach cuideachd a th' ann an eachdraidh. Tha an sealladh a tha sinn a' faighinn air suidheachadh sam bith a rèir cò tha ag innse na sgeòil. Tro na linntean chaidh còrr is 700 leabhar is artaigil a sgrìobhadh mu Hiort. Agus tha a' chuid as motha de na sgrìobhaidhean sin air an toirt thugainn le coigrich nach do dh'ith grèim riamh às an àite. Saoil a bheil an dealbh a tha sinn a' faighinn cothromach is fìor? Chanainn-sa nach eil, agus chan eil mi nam aonar. 'S ann airson an dearbh adhbhar seo a chaidh Urras Leabhraichean nan Eilean a stèidheachadh ann an 2002. Airson tuigse dhaoine air àiteachan mar Hiort a thoirt air adhart. Tro na linntean tha daoine a' tadhal 's a' toirt seachad beachdan air na h-eileanan againne. Eadhon san là an-diugh, leughaidh tu beachdan nach eil buileach fìor. Agus bha an aon àmhghar aig muinntir Hiort. Thadhail Màrtainn MacGilleMhàrtainn ann, ann an 1697, agus bhon uair sin tha iomadh duine air innse gur e àite neo-fhialaidh a th' ann, agus gur e daoine aineolach, deireannach a bh' anns na Hiortaich. Chan eil seo ceart. Ach a-nis, tha sgeulachdan a' tighinn a-mach bho dhaoine a bh' ann 's a chunnaic. Rugadh Calum Dòmhnallach ann an Hiort agus sgrìobh e leabhar A St Kildan Looks Back. Tha e ag innse mu nàbaidhean còire a bha èibhinn is càirdeil, agus an t-Urramach Dòmhnall Iain MacGillÌosa a sgrìobh The Truth About St Kilda. Cunntas eile air coimhearsnachd a bha ciallach is toilichte. Cuiridh mise geall nach robh Hiort mòran nas miosa dheth na iomadh eilean eile aig an àm, agus nach robh na daoine a bha a' fuireach ann càil nas deireannaiche. Bha na duilgheadasan a bh' aca cumanta ann an iomadh àite, agus ged a ghluais iad air falbh, nam biodh iad air cuideachadh dòigheil fhaighinn bhon riaghaltas aig an àm, cha leigeadh iad a leas a bhith air carachadh. Agus tha an saoghal air atharrachadh gu mòr bhon uair sin. Nuair a dh'fhàg na daoine Hiort, cha robh còmhdhail ach truagh. Bha daoine aineolach a thaobh tinneasan is leigheas. Cha robh teicneòlas aca. Cha robh leithid de rud ann ri fònaichean, no an t-eadar-lìon, no helicopteran. An-diugh, chan eil thu càil nas miosa dheth ann an Hiort na eilean eile sam bith. Thèid thu a Hiort às an t-Òb a cheart cho luath 's a thèid thu air an aiseag eadar Steòrnabhagh agus Ulapul. Thèid thu ann à Beinn na Faoghla ann am 20 mionaid le helicopter. 'S math dh'fhaodadh daoine a bhith a' fuireach ann. Cha toireadh e mòran an t-àite ath-nuadhachadh. Tha taighean ann cheana a tha glè mhath, agus dh'fhaodadh coimhearsnachd bheag laghach a bhith stèidhichte ann gun mòran oidhirp. Agus nan cuireadh tu sanas dhan phàipear-naidheachd a-nochd a' tabhann àite-fuirich do dhaoine ann an Hiort, gheibheadh tu gu leòr a bhiodh deònach a dhol ann. Tha an t-àm air tighinn. Tha a thìde ann Hiort ath-bheothachadh le luchd-fuirich làn-ùine. Tapadh leibh.